Shwey mwâ Berom, ni ha vwel e ji lɛm Berom mi mwat basa mo Yakubu Dungyang Masite, dobɛ mi hin hwɛ nɔt wɔk lang ha mo ji gasi yunung. Ko gyam na mi hwo basa mo mi sim dan tanga rang sal be da da be neng, ne min na si gwa ji jeng yemo ret ka he hwe hi sangal lo baka da da de, yaka je yaka ten bi so. Jeng de lo a girik tyang ko jeng de hwe ha girik, yɔk yɔk a hɛ ko ha pɛl la kul nya nya da kuna, ko ye pyɛng yi silak siri si e ji lomo. Yeno de den tuk mwat gufwa sangal vwel Plato, ngwɔ Helen Mutfwang a nong yere ye pyɛng a mɛ na pyɛre e tɔk nong ye na kidyam kihak da ka wul da ka si hyɔt, vira tɔk hani hyɔt ye na pyɛ yen de yi sɛlɛ lo natu maklɛ, de hwa lo mɛ a girik tyang ko ti tɔ ni naas. Jeng de den tuk mwat gufwa sangal vwel Plato a wɔ kono da wa kyula ni lo hwal hemo a dunga mwat ye pyɛng mɛ siri remo de mwat yis ni ha mo da ha a ye ngwɔ ni naas ne mo Nankus Maklɛ de a yi yi lo gufwa sangal vwel Plato hi kɔn fom sɛlo hi Mangu e ji ne mɛ de sɛ a sɛ ne bi wen ntat ko hwe hung hining. E ba ma mo de baka kana ra in shey in tama vira sɛ hwe. Ko den tuk mwat gufwa sangal vwel Plato a wɔ na pyɛ titi tiu yemo de yi sɛlɛ da bi di wɔkɔ hwe hemo ha sɛ re yel ko yena ne mo na sɛ pyɛ de yi sɛlɛ heni ji ras men. A ti dunga wur ba ma mɛ na yere fum gwonde da lo mɛ a sira gwe ye mwat gufwa sangal vwel Plato da Caleb Manasseh Mutfwang na di wɔkɔ bi mat vwel Plato ba sɛ yere pyɛriɛ ni sumo na bi ti sangal dashak e ji vwel na bi ra pyɛriɛ ni ye mɛn na ta yɛn e ji sa ntyang. A ye a si wur ba ma tɔmɔng da lo mɛ ye no de ye tele da bol mɛ pɛt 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 vɔkɔ lɔ hwal hemo da wɔ kyul bi mat vemo na vey na ti di yere ni rat da Dagwe a nongot ne e ji vwel murarɔng. Ko a gwɛ ha wɔkɔ èy, yɛn bemat bemo de gwe gwa nangan nene mo yɛn ra mwa pyere yɛn e tɔk rara bedi yɛn a ras de nene mo e ji benyip Dagwe ko be nangan mwa pyere yɛn e sumo yaga de be ras da ka arɔng. Dara nene mo de ye pyɛng mɛ ya shlak siri si ye natu maklek a ye ke jeng de a di den tuk hwa mwat gufwa sangal vwel Plato e ngɔ Helen Mutfwang a. Ye pyɛng mɛ ya shlak siri si zɔng kwa ye a ga di yere yey de ngwɔ a vɔk yɛ kwa ra won da den tugu a gwɛ wura da lɔ mɛ ba ma rara fom yaga vwel Plato arɔng kwa ye a feng a feng feng a sanai. To yora ba ma e ji bi mar vene ba wura den tuk mwat gufwa sangal vwel Plato ba ma vɔk kɔn hemo ba wunang na ye mwande e vwɔ da vwel Plato ba du e bak ha re yel na tomong bi ha ye ngɔ Caroline Dafur. Na mwat gufwa sangal di wɔgɔ ba gasa bi ha shɔt e te vira mɔrɛn da bi sɛ pyɛ shɛrɛk tɛng remo da bi ras bi sɛ hɛm arɔng ye ngɔ Olivia Dazɛng. Ba si kwɔno da bi wura ye ba ma e ji pyɛ mo kuri ye Dagwe tɛdɛ ney ne mo ne ras tyang e ji riza da. Yi hemo wur kɛ tele vɔgɔ ha ye pyɛng na ha re Dagwe nfolong. Bemat mɛ jang kai e lɔ gufwa sangal vwel Plato sɛlo hi gwol Barkin Ladi ba nusu yɔk yɔk gasi wusal da be adunga ye pyɛng mɛn na ne rat na sɛlɛ da Dagwe sɛlɛ hɛn yaga hwiɛ hwiɛ kuni tyang da si toyo e ji vwel mɛn. E ba ma da be mar be ves be kut be mo da be simi da be sa ntyang wet da ba jut ntyang ne mo kyau ba kime weren. Yaga ka ye jeng bi va ha yɛn da jugu kɔn mɛn ku ha sɔgɔ yɛn ni hwia e ni pɔlɔ nɛn mo. Ko remo rɛn a di wɔgɔ ntyang na si yela e hɛ rɛn a ye ke. Wuru tula hot mwa nɔr nong Dagwe ni rei. Ku wusalo da ba tɛ hɛ chap ha nzɛm te yey yɛn a ye wura tɛ hɛ za hɛ mo. Yaga da mwa mat majey bi tula hɛn mwa ra bi nong Dagwe ni rei. Yaga na te yey mɛ de tɛ vɔgɔ na yɛn da ba di pyɛ si toye yɛn na karɔng. Ko yɛn a ti ra tula hemo arɔng na wusal hemo da bi wunang to na bi tɛn pyɛ jining yaga re yel vwel mɛn. Ko ba ti hwɔrɔ bi bɔr bi mat bi tong ba yangan ke a ne bi wen. Da bi hwonga ten da ka na sa jey ra yin pyɛ re yi sɛlɛ hin den tɛn bi ma si. Siri remo da Dagwe yong in de tigin. E be wusal hemo ba dunga bemat da ney da be ma kuk da ba shila da ye pyɛng da bi sasal vɔ e ji ra lɛlɛ da bi nong za Dagwe ni rei. Yaga yere fum rwat gwon da Dagwe ra yɛn gwe. Ko yɛ mwat de e vwɔ da vwel Plato shap ha e bak kwɔn ha tulsa bemat fwom de wunang to mɛn, yɛ de a si e kwɔn o Right Honourable Titus Alams wɛra nɛ a, a yɛ kɛ a bemat a jam dor fenga Dagwe yaga nerat mɛ de yɛ re pyɛ de a ga raka sɔre yɛ e vwel mot, yɛ no de ye bemat be si be fenga ka yɛ jeng. Yi hemo mi ye wuraka vey e yɛnɛ ni ha vwel e ji lɛm Berom. Ka siri Dagwe wu lɔwɔr e gasi mahak hi yel siri yununga Berom a. Marang la titoi yin de yɛgɛrɔ shak mɔ mɔ a yɛ. Kumi Yakubu hwe Dungyang nane Lyop Masite, pula mi hin tyang a mwa begwa hom.